Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah, sinje lele dona, dona ngini bangbawo nya, ba maana, tombuna nana ya njeli nya ge. Ina nya, a, nya. Nya, a, nya, tana. A dogbo china, binjili wa nya. Wanda su wa nya lim. Wa binari nya lim. Amma dine kozo, nana ya binjili nya. Abo zole se, anyo zole se ndarate nya ndo tréma ya kujuda. Unki français wa ya se tréma ne. Nya ndo ke ya kujuda ya, English wa ya se diaeresis na. Nya ndo ke ya kujuda na bichele biganjiri nya. Asingala kana ben man ya mi. Man ya mi, la binjili man ya mi. Badu ba maana na kurumu bena si jo amfani bikili. Ba maana ya na wana tili. Man nina njili lo. Man ya ndam. Man ya mi. Ila tombole. Man ya mi. Dogidi bige man ya mi. Man ya mi. Badi bina bile. Iso fuzi chella. Bika madase, mondozi mi, e jar mi de, ila e do like mudalana. Baka dodo ila commenter, su comment. Na dodo amona konsomo si bozi questions wa, bezi bozi. Tite tombole bila. Ma ba mi sende do to baka la ba gana dura encourager balbadi abonné. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.